Иахьа диит Саида Делԥҳа, диижьҭеи 60 шықәса ҵуеит. Аԥхьаҟа иҵегьы иҟаҳҵаша аусмҩаԥгатәқәа ыҟоуп, аха иахьатәи амш ҷыдала лара даниз амш азы ҳаиқәшәар ҳҭаххеит, ус иагьиашоуп. Ҳҩызцәа, ҳаиҵбацәа, ҳаиҳабацәа, абри заанаҵы иӡбаны иҟаҳҵаз усуп. Ҵабыргны Саида Делԥҳа данқәыԥшӡаз инаркны абаҩхатәра злаз лакәны дцәырҵит. Уи лықәлацәа, лҩызцәа рымацара ракәӡам, аиҳабацәа, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа аԥхьа днаргыланы абаҩхатәра шлылаз еицгәарҭеит. Лҩымҭақәа ркьыԥхьуа иалагеит. Аԥхьаӡа ажурнал «Алашара» адаҟьақәа рҿы иркьыԥхьын, убри нахыс зегьы деицгәарҭеит, лассы-лассы лҩымҭақәа апериодикатә кьыԥхь аҿы ицәырҵуа иалагеит. Ари иҳанаҳәо уиоуп, усҟантәи аамҭазы, 80-тәи ашықәсқәа раан ижәдыруеит Аԥсны иахнагоз аамҭақәа, аамҭа хьанҭақәа, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, лара дышқәыԥшӡазгьы абарҭ зегьы дрылахәын, зегь ахьыҟаз ларгьы дыҟазар акәын. Абас иааӡаз, змилаҭ хдырра ҳаракыз, абаҩхатәра злаз аԥҳәызба ҵәрышкәа гәаҭала убри аҟынӡа агәамч лыман. Убас еиԥш ала лара лхатә дунеи аҭаара ус имариамызт, избан акәзар, лара адунеи даҽакала дахәаԥшуан, аԥсҭазаара даҽакала дахәаԥшуан, ажәытә-аҿатә ҳаԥсадгьыл зҭагылаз, иахнагахьаз, абарҭқәа зегьы лара лыблала дахәаԥшуан, лара дшазхәыцуаз ала акьыԥхь ахь ицәырылгон. Иуҳәар ауазар, Саида лпоезиа убри аҟынӡа ицәқәырԥон, зыҭра иамкуа амшын еиԥш. Избан акәзар, лара дызлиааз аамҭа ус иҟан, ара игылоу зегьы аҳараҩӡак уи згәалашәо шәоуп. Абиԥарала ҳажәлар рықәԥара иалагылаз ара шәыҟоуп, ларгьы убарҭ ашықәсқәа раан даараӡа Аԥсны аҭынчра анагыз, лҩызцәа рыгәҭа дгыланы аԥсуара лыхьчон, адоуҳатә культура лыхьчон. Ҵабыргны лассы-лассы абри аԥсра, аԥсҭбара хҭалкуазар ҟаларын, аха иудыруазеи ус лахьынҵас ишлоуаз лдыруазаргьы. Убри аҟнытә Алықьса Гогәуа даҽаџьарагьы иҳәоит: даара еихьӡара духеит ҳпоезиа, ҳлитература зегьы азы Саида Делба убри лпоезиа дунеи ҿыц аҟны дзыхьӡаз, иҟалҵаз, иара убас дызхьымӡаз, зхы лкыз, ҳахьымҩахылгаз апоезиа дунеи, ԥхьаҟатәи ҳпоезиа аҿиараҿы арҿыцрақәа рзы, ҳпоезиатә бызшәа иҵегьы азыҟаҵаразы, арӷәӷәаразы иужьра ҿыцуп. Уақәшәар, ишырҳәо еиԥш, инкауршәуа имарымажахоит. Апоезиеи афырхаҵареи ауаҩреи еснагь еицуп. Убарҭ рыла мацарагьы деибаркын Саида. Абас иҳәоит Алықьса Гогәуа. Абраҟа шәара шәазхәыц цәаҳәа заҵәык, аԥсабареи лареи ахьынӡаизааигәаз, аха насгьы лара лхатәы блала ишылбоз зегьы. Аҵлақәа, ԥшшәыс ишәзынхазеи, ажәҩан иагазар шәыԥшшәы? Иԥшшәыдоу шәа шәгәала зынхазеи? Шәа шәгәалоуп исныруа уажәы. Аԥсшәа ззымдыруа Саида лпоезиа аиҭагара ус имариаӡам. Убриаҟара амилаҭтә колорит, амилаҭтә философиа аныԥшуа убыс иҟаҵоуп. Абарҭ аԥшь-цәаҳәакгьы убыс иҟоушәа збоит, Владимир Занҭариа еиҭеигаз. Человек должен жить во множественном числе. Когда он одинок, невозможно понять, есть ли он или нет его. Акапан лшәозар, ҟазарыла, ҩымҭала уахәаԥшуазар, уи кырӡа дагьсеиҳан. Са саасҭа илҳәаша зегьы лыман, егьылҳәеит, егьыҟалҵеит. Ҳәара мацара акәымкәа, илҳәаз зегьы-зегь нагӡаны дцеит. Аԥснра зегьы-зегьы лара лнапы ианны, Аԥснра зегьы дахӡыӡаауа, аӡәы рхы ларҟәны игыланы акәымкәа, иқәԥшны иџьаршьо, илакәыршьо, абас илбарц лҭахын. Исгәалашәоит Баҭал, иԥсаҭа бзиахааит, Баҭал Гәымба. Ахәыҷык уи дуаҩ ҭынчын, ихы ларҟәшәа дгылан, Баҭал, уԥшы, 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 изакәи, убома ари Аԥсынра закәу, убома, ари са сыԥсадгьыл ауп ҳәа абри дыхҭалкит. Иара иҳәо, лара ихы шьҭыхны дыԥшыр лҭахуп. Иара дҭынчын, ус даҟан, дыздыруаз шыҟоуп ара. Ианимуз днеины, ихы шьҭыхны, уқәԥш абрахь, абри Аԥсны зегь са сыԥсадгьыл ауп ҳәа абас илырбон. Абриаҟара бзиа илбаҵәҟьон, уи убартә иҟан усҟан, уи усҟан ҳзазхәыцӡомызт, аха ари аныхьчатәха, ари изаԥшӡара, ари изаԥсадгьыл ҳәа илымаз ахьӡ ианы, илхыԥшаны игӡаз усгьы иубартә иҟан. Усҟан ажәала иаҳзымҳәозаргьы иубон. Убри лзын исҳәаша, сара лҩымҭақәа еиҭаҿыцны, еиҭаҿыцны, еиҭаҿыцны срыԥхьоит. Аиаша шәасҳәап, ҳара аҵара зҵаз, ажәеинраала ҩышьа зҵаз, иҳамҩыргьы са сықәтәоултәуп, ажәеинраала сымҩыр ԥхашьароуп ҳәа иалагаз сеиԥш акәымкәа, уаҳа даҽакала цәажәашьа змамыз, хәыцшьа змамыз, даҽакала абри илбоз, илаҳауаз, лыԥсҭазаарагьы зегьы-зегьы аӡбахә ҳәашьа сызлалымамыз абри абаҩхатәра анцәа илылеиҵан, убри ала зегьы-зегьы лҳәеит. Иаԥхьахьоу, ара иаԥхьахьоу шәоуп, лҩызцәа шәоуп иҟоу. Даҽазныкгьы шьҭыхны, уаԥхьацыԥхьаӡа, уаԥхьацыԥхьаӡа зегь акоуп, иҿыцу акы умбар ҟалаӡом, уаԥхьа иџьоумшьар ҟалаӡом, аиаша цәаҳәак, ажәак, абра ибзианы иҳәеит, уоуп изҳәаз, ижәак мыцхәу, зҭыԥаҿ игылам, баша иҳәо, гәаҵантә имаауа ажәак џьаргьы исымбеит уи лажәеинраала. Иҟаӡам. Нас ус иҟоу ауаҩы, ус иҟоу абаҩхатәра анцәа излаиҵаз анцәа иаргьы диҭахызар акәхап, аха ари иҩыза амҩала иара иахь дзыхынҳәрыз? Иҵегь даҟазар, иҟалҵаша даара ирацәан, аха лыԥсадгьыл ыҟоуп, уи лара дыҟоушәа ус лгәы лыԥсы илнарбозар акәхап. Абри Баҭал, абригьы даара дыздыруаз шыҟоу, абри иҟоу даара аҷкәын, уԥсы узалымхуаз аҷкәын, абаҩхатәра змаз, даара џьабаа збаз, лара ҩызас илымаз, лара лҩыза гәакьа иакәын, иара нас лара Гәдоуҭа ус анылуаз, ҩызас илымаз иакәын, убри дысгәаласыршәоит. Ус иалҳәоз ауп. Уԥши, Баҭал, нахьхьи-аахьхьынӡа, аиҩхаақәа рыҵантә ажәҩан аҟынӡа иубо сыдгьылоуп, сыԥсы злахаз, адунеи сахьӡарц злаҵажәлан сызҟьаз, аеҵәақәа исцәыргаз, араҟа саниеит, инҭыган иузымҳәаз уашәагь сыхьӡеит. Аԥшӡара сыхәлаҵан ахәаҽра саҿуп, ахра хаҵгылацәа шьхынԥсылан иԥшуп, умхәыцын уиаҟара, итәанхалаз дхаҳәхоит, бла иамбаз аԥшӡара ашәҭ еиԥш ишшоит, ариаҟара аԥшӡара, ари зегь уахьӡарц, ааигәеи ахареи еиԥылан иагхарц, ухы шьҭухроуп, умҵәыжәҩақәа еиҵыхны уԥырроуп ҳәа абра саангылоит, иҵегь наҟ саланагалар сҭахӡам. Иҭабуп зегьы уи дызгәалашәо. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, Саида Делԥҳа диижьҭеи 60 шықәса аҵра аиубилеи иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа иахьа ҳалагоит. Абри ахәылԥаз ала. Ԥхьаҟа иазгәаҭоуп, ара Лина Чԥҳа дыҟоуп, иазгәаҭоуп, ааигәа ҳаицәажәараҿы ишылҳәаз еиԥш, лаԥшьгарала Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны аиԥылара, иара убас ҭагалан иаҳа инарҭбааны Саида Делԥҳа лыԥсҭазаара, лырҿиаратә мҩа иазку ахәылԥаз мҩаԥысран иҟоуп. Уажәы лажәеинраалақәа рышҟа ҳаиасыр сҭахуп. Жәеинраалак сышәзаԥхьоит, анаҩсаны иацызҵо ҟалап ҳәа сыҟоуп. Саида Делԥҳа, «Сара сыҟоуп, сыгәра жәгозар». Ара сыҟаӡам, сыҟаӡам, сыҟаӡам. Баша хьаала исыхьҵәыуоит аԥша. Баша хәыцрақәак рымаӡа сымардан, уажә рылаӷырӡ схьысуеит еиҭа. Са сахьыҟоу аҵарақәа еицышәаҳәоит. Са сахьыҟоу ашьац иаҵәа шәҭуеит. Аҵх ацамҭаз ӡаӡақәак ӡыхьхьалоит. Бла иазгәамҭо шәҭы ссирк пытуеит. Бла иазгәамҭо шәҭы ссирк аԥсымҭазы, бла иазгәамҭо ҽа шәҭы ссирк пытуеит. Лаԥш иацәыхьчоу ашьац иаҵәа ашәҭымҭазы, лаԥш иацәыхьчам ҽа ԥсҭазаарак ԥсуеит. Иахьанӡа сыздыруаз, иахьанӡа сыздыруаз, уажәраанӡа сыздыруаз, срыздырӡом уажәшьҭа. Ижәдыруаз са сакәӡам, ижәдыруаз са сакәӡам, иҵәыуо ма иччо са сакәӡаҵәҟьам шьҭа. Сажәақәа рымаздеит, схьаақәа ргәылаздеит аҵлақәа, амахәқәа, ашьацқәа даҿы. Гәаӷк маӡа ихызгахьеит. Гәрамгарак ҿыхахьеит, гәрамгарак ҿыхеит, иԥсхьоу срыцәшәаны. Сыздыруаз, сыздыруаз шәыздырӡом, сшәыздырӡом. Сыздыруаз сышәхашҭ ма сыхьӡ шәымҳәан, ҿышәҭыргьы схьаԥшӡом, уаҳагь шәысхашҭӡом, уаҳагь сзынгылом. Сымҩасит, сымҩас. Сажәақәа рымаздеит, схьаақәа ргәылаздеит, ҿахәҳәагас инсыжьит са сыжәҩан цқьаӡа. Уаҳа сызҿырымҭӡеит, уаҳагь рызҿысымҭӡеит, аҵыхәтәан инсыжьит ашәакгьы нагӡа. Аԥхынтәи ахәылԥаз, ныҳәак еиԥш еиднакылаз, Саида илзааигәоу, Саида лпоезиа бзиа избо, Саида лгәеисыбжь заҳауа, деилызкаауа, лашәақәа реиҭаҳәара азын иныҳәабӷьыцу, аԥсуа поезиа, аԥсуа бызшәа бзиабаҩцәа, ԥсыс изхо, иахьа абра иааиз раҵкьыс зықьҩыла еиҳаны иҟоуп Саида лаԥхьаҩцәа, Саида бзиа дызбо, Саида лажәа згәаҿы инеиуа. Сгәы иаанагоит, иамырҵәуац, згәы амырԥшаац уаҩ дыҟаӡам ҳәа. Избанзар, Саида илылшон аԥсҭазаара даҽаӡәы ишилымшоз, даҽаӡәы ишилымшоз абзиабара, даҽаӡәы ишилымшоз еиԥш ахамеигӡара, даҽаӡәы ишилымшоз еиԥш аԥсадгьыл ахақәҵара. Иҟалап аԥсуа Лорка, аԥсуа Баирон, аԥсуа поезиа агәҭылсара, аԥсуа ԥҳәыс илымгәаӷьыцыз згәаӷьыз Нелли Ҭарԥҳа лынахыс, лаахыс Саида лакәзар. Иҟалап, насыԥ змоу зегь рахьынтәи насыԥ змоу Саида дреиҳазар, избанзар, згәы иҭаз аҳәара иахьымӡаз, аха иахьӡаз, иагьзылшаз, аԥсадгьыл абзиабара закәу ҳзырбаҵәҟьаз. Ас еиԥш аԥсҭазаара зегьы ҳқәашьӡам сара хаҭала. Иҟалап аҵыхәтәанынӡа уи дызлыҵыз ажәла, амилаҭ, дырзеилымкаацзаргьы иахьанӡа, избанзар, Саида лыҳаракыра ҳаракыраҵәҟьоуп. Иҟалап, уи аҳаракыраҿы ихназ, ихалаз, арахь албаара иқәашьымзар, уи ашьха ҳаракы, ԥсра зқәым, Олимп ҳәа изырҳәо, уи ашьха ақәцәаны, иахьагьы Саида уантәи даҳхылаԥшуазар, амч ҳалҭозар, дҳацхраауазар. Иахьа саԥхьар сҭахуп Геннади Аламиа изылкыз ажәеинраала. Сара сгәанала, ари ажәеинраала уасиаҭуп, ҿаҳәатәуп, ҿаҭахьоуп. Ари ажәеинраала иаҳнарҵоит аԥсҭазаашьа, апату еиқәҵашьа, ауаҩы иԥсы ҭанаҵы, ажәа иара дзыԥсоу иаҳәара, бзиа дшубо атәы игәаҿы анагара. Саида леиԥш уи аӡәгьы иҳалымшазар ҟалап. Геннади Аламиа изку ажәеинраала саԥхьоит. Ҳаидызкыло жәҩануп, идгьылуп, имшынуп. Ҳаидызкыло хаҳәуп, ирҩашуп, иӡыхьуп. Гәырҩак сара исымоу, гәырҩак уара иумоу, са сымдара дарбан изцушо, изцузо? Ухьаақәа сымада ҳамҭак уааԥсазар, ухьаақәа ухызгап урҭ рацәахазар, ҳхьаақәа ҳаманаҵ ҳгәеисыбжь еиқәтәашам, ҳгәеисыбжь ҳаманаҵ ҳашәагь еиқәтәашам. Хара змам урышьҭалан, умшқәа умырӡын, хара змоуи змами ахаан зеицрыхым. Цқьа ҳаишьҭалар, харақәа ҳбашт ҳара ҳҟынгьы, урҭ реилыхра ҳашьҭаз, уиоуп иаҳразҟугьы. Уааҭгылан урыхәаԥшуеит иубахьаз, иудыруаз, аха усҟан ирхашҭхьан дара-дара шракәыз. Ианудыруаз ирҳәалоз рашәа рыԥсаххьан. Иаҳа имариаз рашәа уа удгьыл хнаххьан. Уажә адгьыл ауалԥшьақәа урыҵоуп еидарам, удгьыл ахьаауп уа узыҳәан еидароу. Удгьылаҿ имҿыхац ашәақәа ҿыхеит, имҿыхац ашәақәа убжьы ссиргьы рхауҵеит. Абас еиԥш иҟоу ажәеинраала ссир Геннади Аламиа изку. Сгәы иаанагоит, даҽа поетк илшаӡом апоет ихьаа имдара, ихьаа ицаҵалара, ихьаа ицнагара, ицеиҩшара. Уи лылшеит Саида. Лыԥсаҭа ҭынчхааит, лыԥсаҭа ҭынчуп, аха измырҭынчуа ҳа ҳауп, избанзар, иахьа шаҟа ҳацрыхо, иҳаӷрыхо, ҳгәы иҵхо зегьы-зегьы лхьаауп, избанзар, уи ԥхыӡла адырга ҳалҭоит, уи лашәақәа рҿы иҳақәҿылҭуеит. Абааԥсы, шәымԥсын, аԥсуаа! Аԥсны шәеиқәхазар, ишәмырӡын аԥсуареи Аԥсни ҳәа. Уԥсы ҭынчхааит, Саида. Аамҭа кьаҿны илыман, аха лара убри аҩыза амч, Анцәа имч лылан, лара илыӡгоз, есымша дыццакуан Саида. Даццакуан, аԥсҭазаара дахыццакуан, ацәажәара, аибабара, абри лызхара, нас лыдгьыл ахьылымбоз лдыруашәа, убри дахыццакуан агәхьаагара. Аха аиашаз лара данцәажәозгьы, илышьҭоу уаҩы изымдыруа, иҟалаша лдыруан Саида. Абри лышәҟәқәа зегьы арыцҳара ду иааскьоз лнырхьан. Убри лышәҟәқәа рҿы, лыжәеинраалақәа рҿы зегьы лҳәеит. Лара даҽакалагьы ахымҩаԥгашьа лымаӡамызт. Лара лхаҭагьы ллахьынҵала, лхаҭала, лыԥсҭазаарала лхаҭа иҳәаақәылҵеит ллахьынҵагьы. Убрахь, аха дахыццакны илҩыз убриаҟара ирацәоуп, аиашазы уԥсы ахьынӡацо иҭуҵаауазаргьы, иҭуҵааша рацәоуп. Абрахь санаауаз лышәҟәы анаасырты, акы саԥхьан, ух, абри саԥхьароуп, сҳәеит. Нас иҵегь, самоу, уи акәӡам, ари саԥхьароуп, ари саԥхьароуп. Убриаҟара ирацәоуп, акы ааныжьны даҽакы узыԥхьаша уздырӡом. Избанзар, нас аԥсҭазаара ус иҟазар акәхап, ауаҩы данцалак ашьҭахьоуп, абриаҟара еилыкка, абриаҟара илҳәарц илҭахыз лара даныҟаз изеилымкаауаз, иахьа еилыркаауеит. Уахь иҟоу далхымзааит, Саида. Ҳара ҳгәаҿы лгәалашәара ыҟанаҵы, ахаан дыԥсӡом, Аԥсны ыҟанаҵы, ахаан дыԥсӡом, аԥсуа бызшәа ыҟанаҵы, Саида дыҟазаауеит, убас сгәы иаанагоит. Сыԥсы рылоуп ҿыц игәылҵыз ашәҭ ԥшқарахқәа, сыԥсы алоуп адгьыл иқәиаауа ашьац, сыԥсы рылоуп ацәыкәбар сса ахьыраӡынқәа, сыԥсы алоуп аҵла нызкыло адац, сыԥсы алоуп аԥсабара зегь хәҭа-хәҭала, иԥсуа среиуам зысҳәогьы убри азоуп, шәара ихашәымҵозаргьы хаҭала, ԥсыс исхоу сызмырӡуа шәара шәоуп. Абра илҳәеит лара Саида. Сара хаҭала Саида дсыздырӡомызт. Саида дызлаздырыз, дысзырдырыз лажәеинраалақәа роуп аибашьра ашьҭахь иҭыҵыз акымкәа-ҩбамкәа. Аиаша азыҳәан, Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа санрыԥхьа, раԥхьатәи ацәаҳәа инаркны аҵыхәтәанынӡа, ахьаа иузышьҭымхуа хьаа, алаӷырӡ, агәырҩа, аиҭагәырҩа, агәынамӡара. Убас еиԥш исызцәырҵуан есуажәы-уажәы азҵаара, абас иқәыԥшӡа, зынӡа иқәыԥшӡаз аҭыԥҳа илызҭеи, илызцәырызгеи абриаҟара ахьаа ҳәа. Ашьҭахьоуп сара ианеилыскаа саназхәыц, Саида зегьы дҳаиԥшӡамызт. Саида цәаныррала аԥхьаҟа иҟалаша здыруаз аӡә лоуп ҳәа лзуҳәар ҟалоит. Уи дырҵабыргуеит лажәеинраалақәа. Лажәеинраалақәа, сгәанала, уи аиҭаҳәара азыҳәан ишаӡам, иҩӡам. Урҭ лҩит удырхәыцырц, угәы уҭахәыцырц, ухы уазхәыцырц. Саида дазықәԥаҩын аиашара, ацқьара, аламыс, апату. Урҭ лара илхәыцӡомызт, лшьа-лда иалан. Саида лцәаҳәақәа исдырҩыз жәеинраалақәак срыԥхьар сҭахуп, лара лцәаҳәақәа санрыԥхьа ашьҭахь изҩыз ажәеинраалақәа рцикл. Ари ацикл иаҵагылоуп Саида Делԥҳа лцәаҳәақәа. Иҟам рыгәҭыха, шыгәҭыхоу сҳәаӡом, араҟа зегь ҭынчроуп, араҟа уажә ҿымҭроуп. Игәҭыхан бдунеи, игәҭыхоуп бызхәыцра, быхьӡ нцәахәышьеи сгәыҵак снаскьоит. Игәҭыхан, игәҭыхоуп ихышхыҵәаз ба бхәыцра, дгьыли жәҩани ба бсахьа хдырҷоит. Быдгьыл бызхылҵыз гәадурала ибныԥшуан, ибхьысуаз қәыцзар шәҭыцшәа ибыхьчон, былаӷырӡ зныруаз акәараҷҷагь ҵәыуон, инабымдын қәыԥсычҳара цәыкәбарк иакәнархон. Бааигәамызт, бхарамызт, бымаӡа бацын, бшьапышьҭақәа ԥшьаҭыԥшьа ашьац ирыхьчон, багьыԥшқан, багьхбыџын, зны ббыргын, баҳкәажәын, ажәа бахӡыӡон, ажәа быхшон. Саида, бызцәыхараз ибнықәын гәаныла, быззааигәаз хәыҷы-хәыҷ брыцрыҵны бнаскьон. Ибхәыцыз бдунеиаҿ беиҭымха бзаҵәымхарц, бан лылаԥш хаа баҳәон, уи шәахәацшәа ибыхьӡон. Адунеи ацқьара бнапсыргәыҵаҿ еизыбгон, бымшра касыш еиԥш ахаҳәраҿ ибырбон, ҟәарахаҳәқәак рҿымҭра, рҭынчра бырӡыӡон, маалықьҵас бзеигәырӷьоз абырлаш быҟәшәон. Уа хынҳәышьак быздырӡом, амҩақәа ԥыбшәозаргь бгәы иҭамӡо дбырдырӡом, бызхысхьоу, бызҵысхьоу мшыкаҿ еизыбгеит, мшыкаҿ бшыҟаз зызгәабҭаз баҳԥырҵхьеит. Баҳҳәаӡом, маразрагь гәмаҷрак быздырӡом, амариа иашьҭам, гәхашҭрак ихьысӡом, ҳахьыҟаӡам быҟан, быҟоуп ҳахьыҟам, бымҩала ишәарҭам, ишәарҭоуп бахьыҟам. Браво. Ҭабуп. Ҳара-ҳара ҳанеиҿаԥшуа, ҳара-ҳара ҳанеибабо, лара лхаҿсахьа, лара лхәыцрақәа, лдунеи еиҳа-еиҳа ҳаизааигәахошәа збоит иахьа. Ииашаҵәҟьан, Саида еснагь дыццакыҩын. Дыццакуан данныҟәоз, дыццакуан данцәажәоз, дыццакуан дахьыҟазаалакгьы. Исгәалашәоит аибашьраан лыԥсра мышқәак шагыз Гәдоуҭа дааит. Гәдоуҭа дааит Ира Завьалова длыцны. Гәында Сақаниаԥҳаи сареи ҳрыҳәеит рҩыџьагьы, шәымцан Тҟәарчалҟа, шәаанха ара Гәдоуҭа, шәаанха, иҟаҳҵаша ҳаԥшаауеит ҳәа. Аха Саида ҿыки-хәыки дузынкыломызт. Ԥсыхәа амаӡам, ҳҩызцәа ҳзыԥшуп ҳара Тҟәарчал инҳажьыз, Тҟәарчалҟа ҳхынҳәыроуп, лҳәеит. Адырҩаҽны ажәыларахь ицоз аҷкәынцәа, Очамчыра аганахь ицоз аверталиот рзыԥшын. Убри аамҭаз Гәдоуҭа акультуратә хан аҿы еизеит. Убраҵәҟьа акәашара, ашәаҳәара ҭарҵеит. Убырҭ ирылан Ҭырқәтәылатәи аибашьцәа зегьы. Ларгьы днарылалеит убра. Иреи лареи урҭ зықәтәоз аверталиот иақәтәаны ицеит абжьыуаа рганахь. Уи ашьҭахь иҳаҳаит, мышқәак рышьҭахь Кәачаратәи, Маркәылатәи ажәылараан Саида дырхәит ҳәа. Инақәрыццакны адырҩаҽны лыԥсӡы ааит. Ҳара ҳзыҳәан уи иахьагьы игәыҭшьаагоуп. Саида даҽакала дныҟәазгьы, Саида Саида лакәхаӡомызт. Саида лажәеинраалақәа рҿгьы абас еиԥш деибашьҩын, дықәԥаҩын, аԥсҭазаараҿгьы деибашьҩын, дықәԥаҩын. Уи Гәдоуҭа иҭлыжьуаз агазеҭ Аублаҿы ианылҵоз анҵамҭақәа, илкьыԥхьуаз ажәеинраалақәа уҳәома, зегьы-зегьы агәышьҭыхра иазкын, ақәԥара иазкын, лыԥсҭазаара даҽакала иҟаӡамызт. Аха сгәы иаанагоит, лара инылҵыз лқәыԥшра шықәсқәа, 25 шықәса, 26 шықәса иҭалыгӡаз, уи 100 шықәса, 200 шықәса, 300 шықәса адунеи аҿы Аԥсны ыҟанаҵы, аԥсуа жәлар ыҟанаҵы ашықәсқәа ирҭаӡоит ҳәа, уи лхашҭшьа-хашҭшьа амаӡам, уи илҩыз лыбжьы аамҭа иалҩны иаауеит иахьагьы, иҳаҳауеит лыбжьы. Акызаҵәык Саида Гәдоуҭа даныҟаз иҳалшаз лажәеинраала даҳзаԥхьеит, аибашьра азыҳәан лара лгәаанагара ҳалҳәеит, убри лыбжьы аанханы иҟоуп, уаҳа даҽакы лара илыдҳәалоу видеонҵамҭак ма аудионҵамҭак нымхаӡеит. Сгәы иаанагоит, уи абжьы аԥсуара иақәлахап, Аԥсны иақәлахап ҳәа. Абзиара шәзыҟалааит, еизаз зегьы, Саида леиԥш иҟоу ҳара ҳфырхацәа, ҳара ҳзыҳәан ашьаҭа анызҵаз ҳадгьыл ахаан иаҳхамышҭлароуп, иахьа ишазгәаҳҭо акәымкәан, иҵегьы инарҭбааны, иҵегьы аҿар, ахәыҷқәа зегьы ираҳартәы Саида лыбжьы, Саида илызку ажәабжьқәа еснагь иаҳҳәалароуп. Сара Саида исгәалашәоит, Афон, ҳахь ҳахәданы убра ажәеинраалақәа данҳзаԥхьоз, убырҭ убасҟантәи хәыцрақәа илыҩуаз, илҳәоз, лдунеи хәаԥшышьа, уаҳа еилагылаз аӡәгьы ҳааигәара дыҟаӡамызт. Уи ажәҩан ахь акәын дахьыҟаз, ҵаҟа дыҟаӡамызт. Убри лобраз сара схаҟны иаанхеит. Нас абри аибашьра ашьҭахь ҳанаагьы убри илазкны акы аԥысҵар сҭаххан, лобраз акы амҿы иалхны иҟасҵан, амҵәыжәҩақәа лыманы дԥыруа ажәҩан далоуз. Уи лара лыԥсҭазаара акәын. Иахьагьы абри ажәҩан далоуп, даҳхылаԥшуеит, иаҳҳәогьы лаҳауеит, имҩаԥысугьы зегьы лбоит, илхьаауп, Аԥсны дазхьаан, иаалылшоз акагь мыжьӡакәаны лыԥсҭазаара, лыԥсадгьыл иақәҵаны дцеит даҽа ԥсҭазаарак ахь. Анцәа иҳәаны лҩызцәа Аԥсны иаҵагылоу иҟалап. Абас еиԥш иҟоу иҵегьы еиҳаны пропаганда лзулатәуп. Ауаа ирзеиҭаҳәалатәуп. Агәыблыра ауаҩы ианицәыӡлакгьы зегьы изеиҟарахоит. Убас ҳҟамлакәаны абри ахьаа илхьааз ҳаргьы иаҳхьаахар убри џьара мҩа иашак ҳақәнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Саида аӡәы изы даартуп зынӡа. Даҽа шьоукы ҳзы дыҵәахуп, аха лажәа ануҳәо, лара лахь ухы анаау, лара иаразнакала лҭоурых зегьы аатуеит, иаразнакала уаԥхьа даагылоит. Аԥҳәызба ссир, агәыбылҩы, зыԥсадгьыл бзиа збоз, зыԥсуара ныҟәызгоз, илылан иҷыдаз ҟыбаҩ, ԥхьаҟа иҟалашаз лдыруан. Лцәаҳәақәа заа иҩыз, нас аамҭа анааилак, иара хадара зыруа абас иҟаз, нас доуҳала шаҟа дҵаулаз, шаҟа уаҩԥсы дизааигәаз, аҩызцәа илырҳаз, сара избеит, знык-ҩынтә Саида лааигәа иҟаз, уи наӡаӡа ҳгәаҿы дынхоит, хашҭра лықәымзаауеит. Сара исҭахуп ихыркәшаны, иахьа абра иҟоу Саида илызку аҭыԥ, аԥшьаҭыԥ, иахьӡузеи, абри ахыркәшара аур сҭахуп. Абри ҟало Анцәа иҟаиҵааит, лыԥсаҭа лашазааит. Аԥсуа поезиаҿы патриот ҳасабла, ԥҳәызба ҳасабла, еибашьҩык ҳасабла, иахьабалак Саида ҳгәаҿы дыҟазаауеит наӡаӡа. Лгәалашәара сгәаҿаҵа есымша иҵәахуп. Убысҟак, убысҟак, убыс дыҟан лара. Убыс дыҟан. Иҭабуп, уаха абри ахәылбыҽхаз абра аԥшаҳәа аҟны еизаз зегьы, ажәа хаақәа иҳаракны ишәҳәаз зегьы, уаҟара лара даҳаракымзар ҟаларын, аха иахьыӡыршәаз абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп, зегьы абзиара шәымазааит.